Mɛ ce tóɖómitɔ́ lɛ́ɛ, mi kú dó taatagbe. Azǎn 14gɔ́ ɖo liyasun mɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbǒxwégbe tɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ kɔnɖókpɔ́ ɖe, le awǎjijɛ ɖo mi tɛ́ntin. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖo wǎn yí sín akpáxwé ɔ́, é ná ɖibla kpa we ɖo égbé sín azǎn gbe. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi mɛ nyí agbǒxwégbe tɔn lɛ́ɛ ɖɔ jí mi ní nyɔ́ akwɛ́ zán. Mǐ ka mɔ ɖɔ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú mi ǎ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná ɖyɔ́ ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Mi ka ná yá wǔ tunwun ɖɔ jí hun ɖe ɖyɔ́, è ɖɔ hun ɖe ɖyɔ́, wefɔ tɔn nɔ ɖyɔ́ wɛ. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín tántɔngɔ́ ɔ́, bɔ é ná nyɔ́ nú mi. Mi mɛ ka nyí agbǒzunkanmɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ, wǎn yí, kɔnɖókpɔ́ é ɖo xwégbe nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó mi ná ɖibla kpé mɛ ɖagbe ɖé ɖo gbɛzán mitɔn mɛ ɖo égbé sín azǎn gbe. Akwɛ́zínzán sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó ɖě mi nɔ zán akwɛ́ gbɔn wutuwutu égbé ɔ́, mi kún ná zán gbɔn mɔ̌ ó. Nǔ ɖěbǔ ɖě mi ná xɔ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí mi ná ɖi tamɛ hwɛ̌ cóbó ná nyí nǔ mɔ̌hunkɔtɔn xɔtɔ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, nǔ ɖokpó ɖě mi ná tunwun wɛ nyí amlɔ dídɔ́ ɔ́, mi ní yá wǔ dɔ́ amlɔ, é ná zɔ́n bɔ ɖagbe ná tíin nú mi ɖo ayǐhínhɔ́n sɔ tɔn mɛ. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ e ɖo to ɖó nyi wɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě ɖe nú mi ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, wezun e mi ɖo kínkán ɖo azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, ganxixo élɔ́ mɛ din ɔ́, mi ná jɛ le tɔn ɖu jí. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 12gɔ́ ɔ́. Mi mɛ e nyí we ɖo bǔ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ asú kpó asi kpó sín tɛ́ntin ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖe nú mi ǎ, kɔnɖókpɔ́ ɖe, gbekplí gbekplí ɖe. Mi mɛ ma ka ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó ali ɖé já hún nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé bɔ é kún nylá nú mi ɖěbǔ ó. Mi ka wá akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ Jupiter, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é já hɛn ɖagbe wá nú mi bɔ akwɛ́ mitɔn sín azinkan é ná lɛ́ vɔ́ lí dǒ gɔ́ ná. Mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí é kún ka nyí énɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ è nǎ zán akwɛ́ wutuwutu ó, è ja akwɛ́ zán gbé hǔn, è ní yi tamɛ kpɔ́n ganjí. Mi wá lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi mɛ gěgé ɖě nyí Gémeaux bó ɖo azɔn ɖé azɔn ɖé jɛ wɛ ɔ́, azɔn mitɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nǎ jɛ gǔdo yi jí ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi mɛ e ka ɖo Gémeaux nyí wɛ ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, è ɖɔ è nǐ wlíbo nú azɔ̌ mɛtɔn, mɛ ɖésú ní wlíbo nú azɔ̌ mɛtɔn, é nyɔ́ hú è nǎ sísɔ́ nú azɔ̌ví mɛtɔn lɛ́ɛ wɛ. Wěkwín e mi ka ná zán é wɛ nyí wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi sɔ́ mi mɛ nyí agasá lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, hwɛmɛ e ɖó asú alo hwɛmɛ e ɖó asi ɔ́, xomɛsin ná ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin. Nǔ mɔ̌hunkɔtɔn é kún ka nyí ɖɔ jí ɖó xomɛ ɔ́ ná sin mɛ káká bɔ ayǐ ná hɔ́n dó alo zǎn ná kú dó wɛ ó. Mi ka ná tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, ɖě mi ná sɔ́ nǔ ɔ́ dó gbɔn ná zɔ́n bɔ mɛɖé kún ná sɛkpɔ́ mi ó, ɖó mi ná ɖo mɛjɔmɛ ba wɛ, mɛ e ɖó akwɛ́ ɔ́ ba wɛ, mɛ e hú gǎn nǔ ɔ́ ba wɛ, bɔ é ná lɛ́ wá nyí wǔvɛ́ nú mi. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí mi mɛ e nyí Cancer lɛ́ɛ ɔ́, bó ɖo azɔ̌ ɖé wa wɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ná jɛ akwɛ́ jí nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe. Có ɔ́, nukɔn yi ná lɛ́ vɔ́ tíin nú mi nú nǔ mi ná sɔ́ ɖó te bó ná nyí nǔwiwa sín akpáxwé lɛ́ɛ bǐ xwíí, akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, ɖagbe tíin nú mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ. Mi ka ná ɖɔ nú mi mɛ nyí Cancer lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó xomɛsin ɔ́ kpódó nǔ cikɔ kpó ɔ́, é ná zɔ́n bɔ amlɔ ma dɔ́ ná tíin nú mi ɖo zǎn mɛ. Mi ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun kpowun ɖɔ jí hwɛmɛ nyí Cancer ɔ́, a nǎ tunwun ɖɔ jí ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, mi mɛ e nɔ gba tamɛ bo nɔ ɖe nǔ tɔ́n, mi mɛ e nɔ gba tamɛ bo nɔ bló nǔ ɖé lɛ́ɛ, égbé sín azǎn gbe ɔ́, é nyɔ́ nú mi tawun ɖo azɔ̌ mitɔn sín akpáxwé. Mɔ̌ jɛ́n lɛ́ vɔ́ ɖe nú mɛ e nɔ wa alɔnuzɔ́ lɛ́ɛ ɔ́ nɛ́. Wěkwín e mi ka ná zán wɛ wěkwín 15gɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn nyí Cancer lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi ɖɔ planète e ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, é ná zɔ́n bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi ɖo wǎn yí sín akpáxwé. É ná zɔ́n bɔ asú kpó asi kpó ɔ́, kɔnɖókpɔ́ ná ɖo mi mɛ we lɛ́ɛ tɛ́ntin. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú kpowun ɖɔ jí ɖó linlin towe bǐ xwíí a nǐ kpé mɛjɔmɛ. Énɛ́ ɔ́ linkpɔ́n a ɖe ɖo égbé sín azǎn gbe. Mi ka ná ɖɔ nú mi kpowun ɖɔ jí ɖó è sɔ́ akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ nɔví mǐtɔn nyí Lion lɛ́ɛ kpowun ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, nǔ gěgé ná kpácá mi égbé ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Tlala mi mɛ ko ɖu axɔ́ ɖé ɔ́, axɔ́ mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, è nǎ jɛ bǐbyɔ́ mi jí kpódó wǔvɛ́ kpó. Bó ka ná lɛ́ vɔ́ ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ényí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ bɔ azɔn wínníwínní e ɖo te lɛ́ɛ, azɔn mɔ̌hunkɔtɔn ɔ́, cóbɔ é ná sɛkpɔ́ mi ɔ́, é ná vɛ́ wǔ. Mi ka wá azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí mi mɛ nyí kinnikínní lɛ́ɛ ɖɔ jí ɖó, è ɖo ɖɔ è ɖó linlin ɖěbǔ, alo è ɖo nǔ ɖěbǔ ɖó wɛ ɔ́, è ma xo kpɔ́n ó, è nǐ sɔ́ nǔ mɔ̌hunkɔtɔn ɖó te, bó bɛ́, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Wěkwín e ka ná zán wɛ wěkwín 20gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nyɔ̌nu ɖo alɔ jí lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó, hwɛmɛ e ɖó asú alo hwɛmɛ e ɖó asi ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ ɖé ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin ǎ. Nǔkíko ɖe nú mi. Hwɛmɛ ma ka ɖó asú alo hwɛmɛ ma ɖó asi ǎ, mǐ ná ɖɔ nú ɖɔ jí gbezán gbe din ɔ́, a nǎ jɛ wǎn yí sín kanxo jí, bɔ mɛ e ná nyí wǎn yí nú we ɔ́, a nǎ ɖibla nyí mimɔtɔ́. Tlala é ná nyí mɛɖé bɔ hwɛ kpó mɛ ɔ́ kpó mi ko nyí xɔ́ntɔn, bɔ xɔ́ntɔn mi mɛ mi ɖe din ɔ́, é ná zɔ́n bɔ wǎn yí ná jɛ mi tɛ́ntin jínjɔ́n jí. Mi ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó é nyí akwɛ́ sín akpáxwé wɛ ɔ́, è ɖɔ ɖɔ jí wǔvɛ́ ɖěbǔ kún ɖe nú Vierge lɛ́ɛ ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ɖo égbé sín azǎn gbe ó, mi lɛ́n akwɛ́ ɖé bó já zán, mi lɛ́n akwɛ́ bó ná sɔ́ ɖó fí ɖé ɔ́, mi ná kpé bó ná bló nǔ mɔ̌hunkɔtɔn. É ka ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó ahan syɛ́nsyɛ́n e nǔ ɖé kpo, nǔɖuɖu e nyí nǔɖuɖu bɔ taglo tɔn mɛ kpé dín, yovó ylɔ́ ɖɔ aliment riche lɛ́ɛ ɔ́, mi ní ɖe kpo ɖo égbé sín azǎn gbe. Bó ka tunwun kpowun ɖɔ jí ɖó azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ e bló mi ɖe, wezun e kán mi ɖe ɔ́, é ɖɔ mi ná jɛ le tɔn ɖu jí. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín 14gɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí nǔdágan lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ná ɖɔ mi kpowun ɖɔ jí ɖó mi mɛ ma ɖó asú alo mi mɛ ma ɖó asi ǎ, mi mɔ ɖɔ jí ɖó kɔnɖókpɔ́ ná ɖe nú mi ɖo égbé sín azǎn gbe ɖo wǎn yí sín akpáxwé, mi ná ɖibla kpé mɛ e ná nyí mɛ nú mi ɔ́. Có ɔ́, mi mɛ ka ɖó asú alo mi mɛ ɖó asi lɛ́ɛ ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó awǎjijɛ, kɔnɖókpɔ́ ɖe, nukɔn yi ɖe, jiɖe ɖó asú mɛtɔn wú é ná ɖe égbé, jiɖe ɖó asi mɛtɔn wú é ná ɖe égbé. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó wǔvɛ́ ɖě kún ɖe nú mi mɛ nyí Balance lɛ́ɛ dín ɖo égbé sín azǎn gbe ó. Amɔ̌ ayi mitɔn ní ɖo te, ayi mitɔn ní ɖo te nú akwɛ́zínzán sín akpáxwé lɛ́ɛ ɖɔ ɖe nɛ́. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé wɛ ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí ɖó nǔ cikɔ ɔ́, é ná dó ta wá kpɛɖé nú mi. Nǔ cikɔ ɔ́ ka ɖo kpɔ́ sú wɛ, è nǐ tɛ́nkpɔ́n bó yi dotóxwé, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Mi mɛ e ka ɖo balance nyí wɛ ɔ́, ní mǐ sɔ́ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ jí ɖó linlin e ɖó mi ɖe ɔ́, nǔ e ba mi ɖe bó ná bló azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, nǔ mɔkɔtɔn mi ná kpé bó ná nyí biblǒtɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín wɛ̌nɛgɔ́ ɔ́, é wɛ mi ɖésú mi ná zán. Mi mɛ ka nyí hɔn kéklě lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó é ɖo ɖɔ nǔ e mi ma ɖó nukún tɔn, ɖagbe mi ma ɖó nukún tɔn ǎ, é wɛ mi já mɔ ɖo hwɛndo mitɔn mɛ, mi dɛ̌ kpo asú mitɔn kpó, bɔ fífá ná ɖo mi tɛ́ntin. A ma ka ɖó asú alo a ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí ɖó mɛ e ná nyí asú nú alo mɛ e ná nyí asi nú é ɔ́, é kún sɔ́ ɖo linlin mɛ o. Mi ná ɖɔ nú mi ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó nǔ gěgé ná tíin, ɖagbe ná tíin nú mi. Planète énɛ́ ɔ́, Jupiter ɔ́, planète énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n bɔ gbɛtɔ́ ná ná mi akwɛ́. Gbɛtɔ́ e ɖu axɔ́ dó mi ɔ́, é ná sɔ́ akwɛ́ mitɔn wá nú mi. Mi ka lɛ́ vɔ ɖɔ nɔví mǐtɔn e Scorpion lɛ́ kún blɔ́ jí ɖó è nǐ bó tunwun jí ɖó énɛ́ wútu ɔ́, è nǐ lɛ́ vɔ bló dɛ̌dɛ̌ nú akwɛ́ zínzán ɔ́, é nyí ɖɔ jí ɖó ɖě è ko ɖo akwɛ́ ɔ́ jǎwe nú wɛ zɔ́n bɔ é ná a nǎ jɛ zǐnzán jí gidigidi tɔn ǎ. Bó ka ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mǐ mɔ wǔvɛ́ ɖěbǔ nú nɔví mǐtɔn e Scorpion lɛ́ɛ ǎ. Nǔ ɖokpó ɖě a nǎ bló kpowun ɔ́, nǔ e ná zɔ́n bɔ awǎjijɛ ná nɔ gbɛzán towe mɛ, weɖúɖú énɛ́ ɔ́, hanjiji énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, nǔ mɔkɔtɔn a blǒ ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná nyɔ́ nú we. A ka ná tunwun ɖɔ azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖɔ ta ɖagbe ɖe nú we, bɔ nukɔn yi tíin bɔ awǎjijɛ ɖe nú we. Wěkwín a ka ná zán wɛ wěkwín wǎtɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ nyí gǎdátɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó mi mɛ mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ ɔ́, mi ná tunwun ɖɔ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó nǔkíko ɖe, awǎjijɛ ɖe ɖo asú kpó asi kpó tɛ́ntin, jlɛ̌ ɖěbǔ ɖé ɖo égbé sín azǎn gbe ǎ. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, a nǎ tunwun ɖɔ mɛ ɖěbǔ ɖě mi ná kpé é kún ná nyí mɛ bɔ émí ná ɖó jiɖeɖe wú ó, bléwún din ɔ́ mi ná lɛ́ vɔ́ jó miɖée dó, énɛ́ ɔ́ sín azǎn wɛ é fɔ́n nú mi ɖó égbé. Mi mɛ e ka nyí Sagittaire lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí ɖó akwɛ́ ɔ́ é ná hun ali wá mi gɔ́n, bɔ nukɔn yi ná tíin nú mi, bɔ mi lɛ́n nǔɖé ɔ́ mi ná kpé bó ná bló. É ka ɖɔ jí ɖó lan ɖuɖu wɛ è nǐ ɖe lan ɖuɖu kpo, bónú nǔ e ko nyí hweví nɔ hwenu ɔ́ lɛ́ɛ, nǔ e nyí mǎ nɔ hwenu ɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é ɖu ɖó égbé sín azǎn gbe ɔ́, é ná wa ɖagbe nú mɛ. Lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖokpó ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó, mi ná tunwun jí ɖó è ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ ɔ́, é nɔ zɔ́n bɔ nǔ mɛtɔn lɛ́ɛ bǐ xwí nɔ ɖo ganjí ɖo nǔ lɛ́ɛ bǐ xwí kɔn. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó è nǐ lɛ́ vɔ cíte ɖó mɛ ɖé wú, bó ka xlɛ́ mɛ e ɖo nǔhwlɛ́nxámɛ lɛ́ɛ blɔ́ jí émí ɖésú ɔ́, gbɛtɔ́ émí nyí bɔ émí ɖó droit nú nǔɖé nǔɖé bó hɛn émí ná nyí mimɔtɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ wěkwín afɔtɔn nukún atɔngɔ́ ɔ́, é wɛ wa ɖagbe nú nɔví mǐtɔn e nyí Sagittaire lɛ́ɛ. Mi mɛ ka nyí yɛhwezogbannɔ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó xomɛsin ná wá asú kpó asi kpó tɛ́ntin, ɖó étɛ́ wútu? Asú towe ná ba bó ná ní ɖé a nǐ bló lě ba a nǎ gbɛ́ ɖɔ émí kún ná bló, asi towe ná byɔ́ we nǔɖé ba a nǎ ɖɔ jí ɖó dandan émítɔn jíjɛ́n ná cí jí. Énɛ́ ɔ́ ka ná zɔ́n bɔ xomɛsin ná wá mi tɛ́ntin. Hwɛ mɛ ma ka ɖó asú alo hwɛ mɛ ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí ɖó nǔ mɔ̌kɔtɔn ɖě kún ka ɖo tamɛ nú we o, ɖě a mɔ asú gbɔn alo ɖě a mɔ asi gbɔn, a kún ɖo énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ lɛ́n wɛ ɖo égbé sín azǎn gbe o. Akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ nú mi kún blɔ́ jí ɖó ɖagbe ná tíin mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé. Nú mi mɛ nyí Capricorne lɛ́ɛ ɔ́, wǔvɛ́ ɖě kún ná ɖe mi ɖo akwɛ́ sín akpáxwé ó. É ka nyí lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, mi ná lɛ́ vɔ ɖo ganjí ɖo agbaza mɛ, bɔ mǐ mɔ nǔ mɔkɔtɔn bó ná ɖɔ nú mi. Ényí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó mi ɖó linlin ɖěbǔ, mi ɖó nǔ ɖěbǔ bó já bló azɔ̌ sín akpáxwé alo ajɔ mitɔn sín akpáxwé ɔ́, mi ná kpé wú bó ná nyí biblotɔ́. Wěkwín e mi ná zán wɛ nyí wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí sinkɔntɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Vénus ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ɖo ɖagbe hɛn wá nú asú kpó asi kpó lɛ́ɛ wɛ. Hwɛ mɛ ka nyí Verseau, bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ mi ɖɔ planète e è nɔ ylɔ́ ɖɔ Saturne ɔ́, planète mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é ná dó jɔ̌ngbijɔ̌ngbi nú we bɔ mɛ ɖěbǔ kpó wɛ kpó wɛ já nɔ kpɔ́ ɔ́, mi ná mɔ ɖɔ jí ɖó tagba jɛ́n ná ɖo mi tɛ́ntin. Mi ka ná ɖɔ nú hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́ kún blɔ́ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́ ayi towe ní ɖo te, hwɛ ní bló dɛ̌dɛ̌. Mɔ ma, è nǎ zán we bó ná yí akwɛ́ sín así towe, è nǎ zán we bó ná xo we ɖu bɔ é ka ná vɛ́ wǔ nú we ɖo sɔ́ gúdo. Có a ka ná lɛ́ vɔ́ tunwun ɖɔ lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɔ́, a ɖǒ ná bló dɛ̌dɛ̌. Nǔ e mɔ ɔ́ bǐ xwí jɛ́n è nǎ ɖu ǎ, alo nǔ e mɔ ɔ́ bǐ xwí jɛ́n è nǎ dɔn ɖó wǔtu ǎ. É ka nyí azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ nú we kún blɔ́ jí ɖó hwɛ mɛ nyí Verseau ɔ́, ayi towe ní lɛ́ vɔ te ɖo azɔ̌ sín akpáxwé, ɖó è ɖo fɛ́ca gěgé ɖó nú wɛ ɖo azɔ̌ mɛ wɛ alo ajɔ towe kɔn wɛ. Wěkwín a nǎ zán ɔ́, wěkwín afɔtɔngɔ́ ɔ́. Mi mɛ ka nyí hweví lɛ́ɛ ɔ́, mi ná ɖɔ mi kún blɔ́ jí ɖó asú kpó asi kpó tɛ́ntin ɔ́, mi mɔ ɖɔ jí kɔn dó kpɔ́ ɖe, xó jɔ xó ɖɔ ɖo mɛ ɖé tɛ́ntin ɖe. Ɖěe tlɛ ná bló gbɔn, bɔ asi mɛtɔn e ma ná mɔ wǔvɛ́ dín ɖo azɔ̌wiwa xwégbé tɔn lɛ́ɛ tɔn kɔn ǎ. Nǔ mɔ̌kɔtɔn e nǎ ba bó ná bló xá asi mɛtɔn, mɛ ɖě ɔ́ sí ɖo nǔsúnsún wɛ, mɛ ɖě ɔ́ ná ɖɔ émí ná ɖa wɔ, mɛ ɖě ɔ́ ná ɖɔ émí ná bló lě, bɔ awǎjijɛ ná nɔ xwé ɔ́ gbe. Hwɛ mɛ e ka nyí Poisson bó ma ɖó asú alo bó ma ɖó asi ǎ, mi ná ɖɔ nú kún blɔ́ jí ɖó é ná vɛ́ wǔ nú kpɛɖé, hwɛ lɛ́ vɔ ɖó suúlu kpɛɖé ɖo akpá énɛ́ xwé. Có ɔ́, mǐ ka ná ɖɔ nú mi mɛ bǐ xwí ɖɔ jí ɖó akwɛ́ sín akpáxwé ɔ́, mi ná bló dɛ̌dɛ̌. Élɔ́ mi ní bló dɛ̌dɛ̌ mɔ ma, mi ná zán akwɛ́ wutuwutu tɔn mɛ é ka ná vɛ́ wǔ nú mi. Mi ná sɔ́ akwɛ́ ɖó nǔ e mɛ mi ma ná sɔ́ dó ǎ. Mi ná xɔ nǔ e ma nyí nǔ bó ná wa ɖagbe ɖé nú mi ǎ, bɔ nǔ mɔkɔtɔn é ná cí kɔ nú mi kpowun. Bɔ mǐ ka ná ɖɔ jí ɖó lanmɛ ná nɔ ganjí sín akpáxwé ɖésú ɔ́, mǐ mɔ ɖɔ jí mi ná ɖo ganjí ɖo agbaza mitɔn mɛ. Azɔ̌ sín akpáxwé ɔ́, è ɖo ɖiɖɔ jí ɖó ta ɖagbe ɖe nú mɛ, nukɔn yi tíin nú mɛ, mɛ e ɖo azɔ̌ ɖé mɛ ɔ́, è nǎ lɛ́ vɔ ɖibla sɔ́ ɛ gǎn ɖo azɔ̌ mɛ. Wěkwín e ná zán é wɛ nyí wěkwín tɛ́nnɛgɔ́ ɔ́, é wɛ ɖagbe nú mi mɛ nyí Poisson lɛ́ɛ. Dah Mehou Rabbi Tan sín gbě mi sisetɔ́, é ná cɛ́ lokoloko mitɔn lɛ́ɛ.